Bann kamarad, bonzour. Alors, il est 7 heures du matin et aujourd'hui, on est le 30 avril. Mo dir, avan mo al dormi, mo sey enn kout sa zistwar Maupass la, MAUPASS, gouvernman so aplikasion, whatever it is. E kifer, parski zordi dernie zour pou mo deklarasion loto. Donk, mo dir, saler la, sete, mo pe al dormi, mo bizin lev boner, pare vit pou mo al lapos pou mo fer mo registration, pa registration, me deklarasion, pou mo pey deklarasion pou mo loto. E mo montre enn kout sa zistwar Maupass la, ki pwin li ridikil. So, mo pa kone mwa, mwa enn informatisien, mwa enn software engineer, mwa enn developer. E letan mo get fason sa website la inn koze, koumadir, ti ena enn koleg, ti ena enn kamarad kolez osi. Li ti kontan dir enn fraz, sa kod la, koumadir, li kol ar lakras ek chewing-gum. Vous autres, se extra, sa kantite erer, sa kantite zafer ki pa marse lor sa sit Maupass la. E mo trouv zis kelke paz la, hein. E pour ce peu que j'ai vu là, la quantité d'erreurs ki ena ladan. Me ki zot pe fer? Kouma mo trouv enn plas la, koumadir, se SIL ki'nn fer sa. Ale, get sa. Get sa, mo montre zot. Ki sa bann inkonpetan ki travay lor sa proze la. Mo pa konpran. Sa se Maupass la, hein. Maupass tou kour, wi. Mo fini fer sa, donk mo pa pou remet mo detay. Deza, li dir twa ki, you should be sa. Ah, ok, c'est pas la même page que j'ai eu tout à l'heure là. Taler la, mo ti gagn enn paz kot li dir twa ki si to pa ena kart didantite, if you don't have a new national ID, to bizin met to nom dan surname at birth. Savedir to met to surname la, si to ena ID, si to pena ID, to bizin met to trik dan surname at birth. Se pa normal, sa. Nou get enn kout si mo kav gagn lot. Savedir, ena de paz deza. Ena de paz deza pou fer account registration, parski, voilà. Deza de paz. Ena deza de diferan trik. Li dir twa isi, if you do not have a new national identity card, you must enter surname at birth instead of surname when registering. Me ki kalite control sa? Ki kalite, to bizin met zis, koumadir, enn checkbox la, si pa, "Yes, I have new ID," ouswa, "No, I don't have new ID." You don't need a second checkbox, a second text box pou to met to surname. Savedir si dimoun ki ena ID la, li met li la. E anplis, sir set paz la, zot pa mem repet sa instriksion ki ena lor premie paz la. Li ridikil. Aster, atann. Ok. Kifer ena, mo bizin, deza la mem, to pa kav go back previous month. To pa kav go back, ale, to'nn tase lor mwa avril. To'nn tase lor mwa avril la, to pa kav al avan. To pa kav al avan, si nou klik lor la, kav arive. Ah, ok. To pa kav swazir okenn mwa. To pa kav swazir enn lane avan. To pa kav swazir enn lane apre. Ki sa kalite website la, gouvernman la pe fer? Ki ete sa? Ki ete sa? This is rubbish. The level. Donk, dikou, anfet, to bizin finalman type li, mo pe type, la osi, kav li pou pran li. Mo sir pena kontrol lor la, savedir si nou met le premier, 01, 1900, pa kone mwa, met li 2000. 2000, met enn dimoun ki pena, non, mem 2000 ena, 2010, ale, nou get enn kout ki li dir mwa. Ah, mo tap tab, li sorti. 01, 01, 0, 1, 0. Ok, mo klik an deor, mo gete, hop. Li pa pran li, li pa pran li. Are you a citizen of Mauritius? Yes. NIC, mo ti mete la, email address. Ah, sa montre twa enn zafer. Get deza so lining la, hein. Mauritius la, koumadir, li pa santre la, li monte lao. Drop down. Ok. Aster, town, village, mo pe anvi rod Rose-Hill, mwa. Mo pou fer zot trouve la, mo pe tap R. Nanye pa paret isi. Bel Air inn selekte, mo tap R, Bel Air inn selekte. Si mo tap O pou Rose, Gros Cailloux inn selekte. Se pa nanye ki pa koumans par O la, hein. Si mo tap S, Rose Belle inn selekte. Ah, ou dir, ok, Rose Belle, nou al eseye. E, ah, ok, mo'nn gagn Rosil. Mo'nn gagn Rosil, mo'nn gagn Roz. E kan to pe tape, nanye. Anfet, taler la, mo ti gagn trwa diferan swa, hein, mo pa tro konpran ki ena trwa. Taler la, mo ti gagn trwa zafer, pa ti ena Rosil ditou ladan. Mari komik. E kan to pe tape, whatever you're writing here, li pa mem paret. Anfet, li la. Me li blan lor blan. So lekritir, so fon blan, so background blan. It's bloody ridiculous. Kisannla ki fer enn sit koumsa? Se posib. Pena okenn dimoun ki fer enn testing, ki fer kiksoz pou teste sa. Se pa normal, vous autres. Aster, mo'nn resi submit sa, mo'nn resi kree enn username, password, e lerla, li'nn dir mwa, activate mon account, avoy mwa enn email, mo'nn reponn, mo'nn klik lor zafer la. Savedir, aster, si mo, deza, mo get akote la, pena okenn zafer ki mannyer pou mwa al lor front page. Ah, ena enn home isi, home la isi. Ale, ale, nou al lor so home. Ok, tre bien. Aster, mo anvi zis login. Mo pez login, mo met mo email. Bon, mo pa montre zot mo email. Pou personn pas par mwa. Ok. Met mo password. Aster la, kot so bouton login inn ale? Kot so bouton login inn ale? Bouton login la, kote la? Ena back. Ena, kot so bouton login inn ale? Mo pa gagn konpran. Mo pa gagn konpran ditou. Si mo met pa sa, li dir, ah, bouton login la paret. Sinon, li kasiet deryer so, ale. Mo login ki arive, nothing happens. Mo'nn seye sa plizier fwa. Mo'nn seye sa plizier fwa. Nanye pa arive. Zero. Mo dir zot fran, donk, mo pa kapav rantre. Li res koumsa. Aster, mo dir, mo al lor so home page, mo fer contact us, mo rod so feedback, mo krwar se ti feedback form. Mo'nn ekrir enn zafer la, mo'nn ekrir enn trik la, tap ninport kwa. Email, mo'nn tap enn nimero telefonn, +230 5111 1111. Mo met enn fos nimero la, hein. La osi, gete kan to pe tape, to pe tape, to pa trouve mem ki inn ekrir. Alor, email, mo pou ankor hide mo email adres. Anfin non, mo kapav met ninport ki adres bidon. At. E kan zot pe trouve kouma mo pe ekrir la, pa pe trouve mem ki inn ekrir. Anfet, mo trouv li pli bien dan mo telefonn ki lor lekran la. Li enn lot kouler. Alor, subject, se pa ki zistwar. Mesaz, se pa ki zafer. Kan mo pez submit, gete ki arive la. Pouf! Oops, you're lost. Oops, you're lost. I'm not lost. I'm not lost. Your website is rubbish. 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 Donk, nou minis Laptop Eklate pe fer enn bon travay, mo trouve. Li pe fer enn mari bon travay, minis Laptop Eklate la. Pouf. Mo get sa, zot kone, mo redir pou bann ki pa ti la avan. Mo enn software engineer. Mo get sa, mo fer koler. E sa bann dimoun ki pe travay laba la, ki pe ponn sa website koumsa la, zot pe gagn gro kas. Kas lepep. Zame mo trouv sa kalite nivo dinkonpetans la. Inakseptab, li inakseptab. E non, tou bann institusion pe fail dan pei la. Wa. Bon, koumadir mo bizin marse zordi, ouswa pran mo loto ale, al pey deklarasion la trankil lapos. Bonn zourne, bann kamarad. Mo al dormi.